Dynnargh dhe'n dowlen an mis ma. Ytho pyth eus ow hwarvos y'n dowlen ma? Ni a dhe Aberfala kyns an Bagas Seyth, ni a vir war-lergh orth an etholans. Ha tan re dhistruas rann an krowji. Ytho nyns yw termyn pell lemmyn, nebes seythennyow kyns an Bagas Seyth dhe dhos dhe Gernow yn Porth Reptor. Byttegyns, y fydh Aberfala ow kemeres rann y'n hwarvos na. Ytho ni a dhanvonas Jerry Sethir dhe Aberfala dhe dhyski pyth eus ow hwarvos ena. Porth Reptor. An treth hag ostel ma a vydh an tyller may fydh kuntellesow ynter ledoryon an bys nessa mis. Skoodhyoryon anedha a vydh ostys yn ogas dhe Dregenna. Byttegyns, fatel wrons i dos dhe Gernow? Dell hevel, meur anedha a vydh nijys dhe Ayrborth Kernow, ha martesen kemerys dhe'n tyller G7 y honan yn tro-askel. Byttegyns, yma towlen rag gwask an bys dhe vos omma yn Kernow ynwedh. Ple fydhons i? Aberfala. Tyller kevrennys gans istori hir an mor, ow kelmi Kernow dhe'n bys efanna, gans pennskol aswonys rag studhyow jornalonieth ha media. Gwithti Morek Kenedhlek Kernow yw an tyller may fydhons i, dell hevel. An gwithti a veu selys avel kesober ynter Gwithti Morek Greenwich ha Gwithti Morek Kernow. Ygeri a wrug mis Hwevrer 2003. Yma amkan dhodho argemynna istori skathow ha'ga thyller yn bewnans an dus. Yma yn mysk an skathow skath golya Ben Ainslie, ev a waynyas pewas owrek Olympek yn 2004, 8 ha 12. Mar mynnowgh gweles bejethow goraswonys yn towlennow nowodhow an bys, Aberfala a vydh an le. Mes, byttegyns, diogeledh a vydh tynn. An gwask a vydh omma rag derivas dhe'n bys pan vo President Biden ow tira omma, wosa ev dhe affirmya ev dhe vos yn hyns. Ev, hag erel, a vydh gwithys salow gans 6,500 gwithyas kres ha 150 ki. An kreslu re dhewisas dew dyller rag protestya yn laghel, yn Truru, hag omma, yn park kerri Stret Eglos yn Aberfala. Kekeffrys, i a vynn may holyo protestoryon an rewlys Covid. Pypynag a hwarvo, y fydh meur a dus omma. Jerry Sethir, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Jerry, ha mar mynnowgh hwi protestya yn Bagas Seyth, y fydh protest synsys yn Truru yn Park Boscawen. Lemmyn yth eson ni ow mires war-dhelergh orth an etholans dhe Gonsel Kernow y'n mis eus passys. Pyth a wrug hwarvos, piw a wrug gwaynya? Wel, ottomma oll an kedhlow gans James Hawken. Dhe'n diwettha etholans, an Parti Tori o an brassa. Byttegyns y teuth war-barth an partiow erel, may nag esa chons a'n bagas glas synsi rewl an konsel. Y'n prys ma, puptra o dihaval. Hag an profyoryon ow kerdhes yn stretys a Gernow, i a wodhya bos le a gador y'n konsel awos bos an niver konseloryon dhe vos treghys, a 123 kador bys dhe 87 kador. Dres henna, dell hevel, pobel a raglevas wosa Bretmes ha skityans Covid. 4 eur dy' Gwener ha shap an konsel a dheuth ha bos apert dhyn ni. Parti Tori a waynyas 47 kador, ha'ga rann vrassa o peder kador. Ha lemmyn i a rewl an konsel. Yth esa nebes nowodhow da. Mebyon Kernow a waynyas unn gador hwath, gans Michael Bunney. Ha lemmyn yma dhedha pymp konseler. Ya, rag Mebyon Kernow, henn o neppyth da, wrussyn ni ynkressya agan eseli, yma pymp esel Mebyon Kernow ena lemmyn. Hag yth eson ni ow ynkressya agan raglevow ynwedh. Mes res yw dhyn ni godhvos mars yw possybyl dhe witha puptra o gwrys kyns. Ha ni a wor, ny vydh possybyl dhe witha puptra, rag ensampel an sodhva Europek. I a leveris seulabrys y fydh an sodhva Europek degeys. Studh an konsel lemmyn yw an brassa bagas yw an bagas Tori, hag ymons i gans 47 esel, ytho i a yll rewlya an konsel heb gweres denvyth aral, hag i a anonsyas lemmyn bos an kabinet dhe vos oll Tori. Nyns yw henna usys gans Kernow, dell yw usys yma bagas a dus dhyworth partiow kepar hag an anserghogeth ha Lib Dem po neppyth ow kesoberi war an kabinet. Ha Parti Gwer a waynyas unn gador ynwedh. Byttegyns, ny wrug saw niver byghan raglevoryon a Gernow ragleva. An Dororyon a rewl an konsel gans raglev a 37% a bobel neb a raglevas yn Kernow. An govyn aral yw, pyth a wra hwarvos a'gan gonisogeth ha taves gans Parti Tori ow ledya an konsel? Wel, yn hwir, yma nebes own dhymm a-dro henna, awos nebes an ledoryon an bagas Tori na a leveris kyns, ny vynnons i ri arghans dhe gonisogeth Kernewek po dhe'n yeth Kernewek, awos i a lever, wel, henn yw neppyth rag tus y honan dhe be rag henna, nyns yw rag an konsel dhe ri arghans. Heb mar, kyns pell, ni a wra dyski fatel vydh. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, James. Lemmyn nebes nowodhow trist yn Resrudh. Yma drehevyans henwys Krowji, hag an drehevyans na yw skol goth, hag ynwedh kresen artys lemmyn, hag devnydhys yn termyn eus passys rag hwarvosow an taves Kernewek. Byttegyns y'n mis ma, yth esa tan ena ow tistrui rann an drehevyans. Nyns esa denvyth na shyndys na ledhys, mes hwath nowodhow tewl yw. Ottomma oll an kedhlow gans Sean McBride. Krowji yw skol goth yn Resrudh, ha tre yw rag meur a artydhyon. Byttegyns, tan a dhallathas ena a-varr yn myttin Sul, 16ves mis Me. 60 tanwas a omladhas erbynn an flammow, nebes dydhyow kyns towl dhe dhasigeri. An den ma yw Stuart Blackmore. Yth esa dhodho studhyo rekordya y'n drehevyans. Ev a leveris ev dhe gelli puptra, daffar ilow, jynnow amontya, hag ober. Yma'n gemeneth ow sevel milyow a beunsow rag pobel a'y bar dre dhevnydh a Crowdfunder. Sean McBride, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Sean. Lemmyn yth eson ni ow mos dhe Bennsans, le mayth eus kay sygh pur hen ena. Hag an kay sygh na yw, wel, yn mysk an kottha yn Europa, martesen an kottha dhe wir. Hag yma nowodhow lemmyn bos an tyller na, an kay na, yn-dann wodros. Ytho, pyth eus ow hwarvos ena? Ottomma an kedhlow gans Esme Tackley. Igeri yn kynsa a wrug kay sygh Pennsans 1833. Yth esa Isles of Scilly Steamship Company yn mysk y gliensow brassa. Byttegyns, an kowethas neb a bew an Scillonian a vynn kildenna an kevambos. Dell hevel, hemm a hol daswel 18 mis a'n negys ow servya Syllan. An ervirans ma a wra effeythi 11 person owth oberi ena. Hanter anedha a vydh gwithys gans ken soodh y'n Steamship Company. I re dhellos deklaryans gwask. Yn-medhons, Kowethas Gorhel Eth Syllan re erghas gobrenans a gay sygh Pennsans, ha'y oberi a-dhia 2009. 2019, an kowethas a erviras fogella orth y golon oberow, treusperthi trethysi ha stoffys dre vor hag ayr. Nyns eus deklaryans pella hwath. Ha dhe wir, ny wodhon ni ple fydh gorholyon Syllan daswrys y'n gwav. Bys y'n eur ma, pub gwav, ni a wre gweles an Scillonian y'n kay sygh ma rag gweythyow. An tyller an moyha ogas heb mar yw Aberfala. Ytho, wosa 187 bledhen, dell hevel an istori a wra dos dh'y benn, hag yma meur a bobel y'n dre gans tristys meur warnedha orth y weles. Esme Tackley, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Wel, lemmyn yth eson ni ow mires orth nowodhow a-dro dhe'n taves, hag yth esa Dalva an Yeth synsys warlinen y'n mis eus passys. Dalva an Yeth yw chons dhe dhyski pyth eus ow hwarvos gans an taves yn ragdresow Konsel Kernow. Ytho, pyth eus ow hwarvos? My a wrug mos dhe weles Mark Trevethan rag dyski moy. Bledhen koynt o heb mar, ha yn kynsa le pur gales o dhe gul taklow nowydh yn-dann alhwedh. Ha'n kudyn brassa o dhe wul henna ogas yn unn jydh, mes yn uskis ni a wrug gorra yn le trenyans rag dyskadoryon, henn o an kynsa tra. Gemma Goodman ha Kensa Broadhurst a wrug trenyans rag an dyskadoryon, ha'n klassow a besyas. Hag yn gwiryonedh, yth esa chons da ena dhe wul klassow rag studhyoryon yn oll an bys. Ytho yth esa chonsow nowydh, mes yth esa taklow kales ynwedh. An kalessa tra o heb mar nag esa hwarvosow oll a-dro dhe Gernow. Ha martesen henn o an kudyn brassa rag an bagasow, rag an Kowethas, Agan Tavas, bagasow a'n par na, nag o possybyl dhedha dhe dhendil arghans a-dhyworth gwertha lyvrow, mes brassa rann an ober a wrug pesyas yn gwiryonedh. Lies ragdres, res o dhedha chanjya, kepar ha Lowender Peran. Yeah, yeah, soweth nyns esa an hwarvos y honan, mes i a wrug restra taklow warlinen, kesilow warlinen, gans ilewydhyon keswlasek. Yeah, yth esa taklow nowydh, ytho rag an gemeneth, brassa rann a dus a wrug pesya dhe weles tus, dhe gemeres rann yn taklow, mes nyns yw an keth ages metya oll warbarth, henn yw kler. Ytho gans oll a hedna, heb mar, rag an vledhen erbysiek nowydh ow tos, wel, lemmyn omma genen ni, yma taklow a yllir dyski a-dhyworth an vledhen eus passys? Eus, kler yw bos meur a dus a vynn dyski Kernewek, mes meur anedha, ymons i yn-mes a Gernow, ytho an klassow warlinen o esya dhe junya, ha an hwarvosow, an Pennseythen, an dydh, dydh Kernewek yn-rag Nadelik. Yth esa meur a dus ow junya henna avel dallethoryon. Ytho martesen moy attes yw rag tus nowydh dhe junya warlinen yn le mos dhe neb le ha, heb fydhyans, heb kevfydhyans, kales yw dhe dallethoryon. Ytho esya yw klassow warlinen rag tus nowydh, henn yw unn dyskans ragon. Ynwedh an hwarvosow kepar ha skians, henn o heb kost der Zoom, esya o dhe dri arethoryon a-dhyworth oll an bys. Ytho yma possybylder ena dhe besya gans nebes taklow warlinen, henn yw le gostek ha esya dhe restra. Ytho, lavar dhymm nebes taklow nowydh a vydh ow hwarvos yn Kernewek y'n vledhen ow tos. Wel, kudyn bras rag an vledhen eus passys o nag o possybyl dhe entra skolyow. Ytho Gwedhen Owr a wrug dasweles aga ober, ha i a wra lonchya mis Metheven chartour rag skolyow. Ha henna vydh chons nowydh rag pub skol dhe wul neppyth byghan yn Kernewek. Ni a wor bos klassow oll a-dro kana yn Kernewek neppyth byghan, mes henna vydh chons dhe dhrehevel war henna. Ytho henn yw unn ragdres nowydh. Y fydh an app Indilan ow tos, henna vydh lonchys yn mis Gwynngala, henna vydh heb kost ha skoodhya dallethoryon. Ha yma an Ordinalia der an hav ynwedh, ytho chons bras dhe avonsya Kernewek ha, wel, dhe oll an gemeneth. Heb mar, yma'n taves ha gonisogeth yn-dann rewl a barti nowydh. Yeah, henn yw flamm nowydh ragon ni, mes henn yw chons dhe kesoberi gans konseloryon nowydh, dhe dhrehevel an kas rag an yeth, ha, yeah, ledanhe an skoodhyans rag an yeth yn termyn a dheu. Ytho henn yw chons, martesen chons posedhek ragon. Ha nessa mis, mis Metheven, yw Seythen Kewsel Kernewek, hag yma hwans dhyn ni skoodhya agan taves hag oll hwarvosow. Ytho, pyth eus ow hwarvos rag Seythen Kewsel Kernewek? Wel, yma nebes kedhlow omma gans Jenefer Lowe. Dell usys y fydh meur a daklow mos yn-rag, y'ga mysk ilow, kerdhow, ha drefen bos possybyl dell waytyn dhe wul taklow warbarth yn seythen ma, martesen yn nessa rann an seythen, y fydhyn ni ow restri hanter an taklow warlinen, ha hanter an taklow rag pobel dhe junya warbarth dhe wul taklow. Ha pub bledhen yma neb lavar, a nyns eus? Pyth yw an lavar an vledhen ma? An lavar a vydh meur ras, drefen yn termyn ma, ni re brederis y fydh hedna gwiw dhe usya. Ha meur ras a skoodhyans, meur ras a weres, po meur ras yn unnik dhe neb kowethas, dhe neb koweth, po neppyth a'n par na. Ha py sort a hwarvosow a vydh gwrys an vledhen ma? Nyns yw puptra restrys y'n eur ma, mes y fydh kerdhow, y fydh Yeth an Werin yn ayr fresk, y fydh nebes session blasa Kernewek warlinen hag ynwedh yn leow dyffrans. Yn arbennik, pur dha yw bos an diskwedhyans an Ordinalia a wra ygeri y'n seythen na, ha henn yw pur dha, hag yma taklow a-dro dhe hedna. Ha martesen y fydh neppyth gans an Orsedh ynwedh, ni a wayt, y'n seythen ma. Hag yth esa nebes challenge, ha nebes taklow dhe wul, obershoppa, ilow, meur a daklow. Ytho heb mar yma hwans an gemeneth dhe wul hwarvosow. Yn sur, ha mars eus towlen dhe nebonan dhe wul neppyth, gwra leverel dhymm, ha martesen ni a yll gweres, hag ni a yll y dhyllo war an towlen. Hag y keworra orth an towlen, ha fydh an towlen dyllys war Lyver Enep, war lyver Speak Cornish hag ynwedh war an gwiasva. Ytho, unweyth arta, an dydhyow. Pyth yw an dydhyow? An 19ves bys dhe 27ves a mis Metheven. Meur ras, Jenefer. Ha meur ras dhis a'n chons dhe gewsel a-dro dhodho. Dynnargh dhe Gegin Esther. Hedhyw, yth eson ni dhe chi Penn Hellys, yn Hellys. So, hedhyw, ni a wra gul neppyth dyffrans gans korev. An korev yw Spingo dhyworth Hellys. Hag yma neb Spingo gesys wosa Dydh Furry. Ytho, an devnydhyow yw selsigennow, Spingo, keus rathellys, ha keus dehennek, kedhow frynkek, ha paprika. Ytho yn kynsa, my a wra fria an selsigennow. Bys yns gorm. Yn bledhynnyow usadow, yma an donsoryon dhe Hellys, war dydh Furry, ow tonsya oll a-dro an chi ma. Mes nyns yw an vledhen ma herwydh usadow. Ytho, Spingo yw korev meurgerys yn Hellys, ha bregys yw yn diwotti henwys an Ankor Glas. Hag yma Yeth an Werin synsys yn Ankor Glas, pub dy' Meurth yn termynyow usadow, pub mis. Ni a wayt dhe wul hedna arta. Pan vo an selsigennow gorm ha keginys fest yn ta, prys yw dhe bareusi an sows. Keworr an Spingo. Hag ena, whoa. A-dro dhe dew binta. Onan ha hanter martesen. Hag ena, gwra aga bryjya. Yma nebes dyffrans, or nebes eghen a Spingo. Da yw genev kres, mes yma ynwedh korev krev ha gwann ha rag dydhyow arbennik, kepar ha Nadelik ha Pask. Mes da yw genev Spingo kres ha hemm yw Spingo kres. Ynwedh, y hyllir usya selsigennow dyffrans, mar mynn'ta. Mar mynn'ta usya selsigennow losowek, henn yw da. Po dhyworth neb le aral. An selsigennow ma yw dhyworth an Lysardh. Ha gwrys gans an kiger Retallack. Ya, mons i ow pryjya lemmyn. Rag a-dro dhe 10 mynysen, an selsigennow a vydh keginys a-bervedh fest yn ta. Henna a via da, wel, tybyans da, rag agas barbakoa y'n hav a dheu. Mar pydh hav. Ytho, an nessa tra yw dhe removya an selsigennow. Nebes tykli yw. Hag ena, keworr dhe'n korev neb keus rathellys, hag an keus dehennek. Treloubya prest, bys yn moy tew. O, treloubya fest yn ta. Hag ena, keworr an kedhow frynkek. Rag blas. Hag an paprika. Hag ena, bryjya arta. Bys yn tang, oll an kemyskans war-barth. Mars yw res, keworr moy a geus. Mar nag yw an sows tew lowr, gwra keworra moy a geus dehennek. Wel, pub bledhen, my a wra donsya ha kana yn Hal an Tow. Dydh Furry Hellys. Fest brav yw ragov. Da yw genev oll an gisyow, an tros dres an dre. Ragov, henn yw an tra an moyha posek y'n dydh. Nans yw 15 po 16 bledhen my a wrug dalleth avel arlodhes donsya. An vledhen ma, nyns esa meur a dus yn Hellys. Marnas onan po dew, hag, heb mar, ow theylu. Ow tonsya hag ow kana an Hal an Tow y'n stret, ogas dh'aga chi. Ytho, lemmyn, yth esov vy ow treghi neb unn torthell hir, hag ynno, my a wra gorra selsigen. Ha my a wra gorra war selsigen neb an sows, or an sows warnodho. An sows yw gans kedhow ynno, so, ha, yw da. An sows gesys yw da rag troghyans. An prevyans yw wosa bos dybrys. Declan! Deus omma! A vynn'ta dybri neb selsigennow? Ras. Fatel yw? Splann yw. Pur deg. Ytho, ni re wrug pareusi selsigennow yn Spingo, nebes dydhyow wosa Dydh Furry. Ha govenek a'm beus bos Dydh Furry yn hwir nessa vledhen. Pyskadoryon Kaswydh a vydn difresya aga negys. Moy es yw drefen mos yn keth yn niverow hengovek nowydh. Res yw dhymm tollen he an sows. Res yw dhis perthi kov my dhe vos demedhys. Y fydhyn ni ow kelli oll agan gwestoryon. My a skolla da'ga drefen bos tyller mar deg. Gans teylu pur war pandr'a hwer. Yma hwarvos splann rag tus owth omvetya. Hag assaya dhe dreylya mar mynnowgh. Yth erviras dhymm chalenjya dhe skrifa 30 erthygel. Y fydh pennseythen a neb sort nessa bledhen. Gwiryow Kernow, gwiryow kemmyn. Wel, yth eson ni ow kowlwul an dowlen an mis ma gans nowodhow tewl a-dro dhe dhew dhen. An kynsa yw John Dudding. John o skoodhyer krev agan gonisogeth hag ev a verwis an mis yw passys, ha keskalarow yw res genen ni dhe deylu ha kowetha. Hag ynwedh ni a gollas Neil Plummer. Ev o konseler, skoodhyer an wonisogeth, ha kanor marthys da ynwedh. Ytho ni a vynn kowlwul agan towlen an mis ma gans Neil Plummer ow kana. Agas gweles nessa mis. An yol mos a luna los, eus yn teylu nowydh. Res yw dhyn y ges an dor, res yw dhyn y dhyn sydd y'n mor, an hembrynk yn skan. Sans skor, bys yn tu ow nowydh. Lun ha kolen, lun ha gwyns, lun ha kolen, lun ha drystyns, an hembrynkus gans an syns, bys yn tu ow nowydh. Skatys yw an balyow sten, nag yw gober tre hy a'n men. Nyns eus hwil dhe wril rag den, bys yn tu ow nowydh. Mordros, mordros, orth Penn-argh, orth an aros, an lom os, an lun a los, bys yn tu ow nowydh. Bys yn tu ow nowydh. Bys yn tu ow nowydh.